السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہِن؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ امید کریسوں دوست اب آپ ٹھیک ٹھاک ہوسن، دیس پردیس جتھاں وی ہوسن تندرست فٹ فاٹ ہوسن۔ اڄ دا ماشاءاللہ پیارا جیہا ولاگ کریندے شروع، تساں ݙیہدے پئے یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا۔ ویور، صبح صبح دا ٹائم تاں نہیں، معذرت، لیکن ٹائم تقریباً تھیندا پئے 12، ساڈھے 12 دا۔ سردی ٻہوں زیادہ ہے، ݙیہدے پئے وے نا ویور، سورج دا بالکل ہی نام و نشان کینی۔ اے اِت سورج آیا، تقریباً 1 وڄݨ والی ہے غالباً۔ تے اللہ پر خیر، اساں نہا دھو کے، فریش تھی کے، تیاری کر کے، ناشتہ کر کے، ریڈی تھی کے اساں ویندے پئے اڄ دا کیبن، کیبن تے چلدے ہیں۔ سلیم کھوکھے والا چلدے ہیں، روزی روٹی کریندے ہیں۔ تے ٹھنڈ ٻہوں زیادہ ہے، ٹوپی شوپی لائی ہوئی ہے، اپر شپر گرم، یعنی کہ گرم کپڑے پاتے ہوئے ہیں۔ چلدے ہیں ٻاہر، سکون نال اپݨا روزی روٹی کریندے ہیں اور چل کے روزی روٹی کریندے ہیں تے سکون ݙیندے تو کام سکون ہوسی۔ چل کے پیارا جیہا ماحول کرویندے ہیں۔ تے تہاکوں انشاءاللہ ساݙا ولاگ پسند آسی اڄ دا، سرائیکی ولیج دا، سرائیکی کلچر دا، کیونکہ کل ساݙے کول مسٹیک تھی ڳئی، اساں ولاگ ناسے بݨا سڳے، اساں معذرت خواہ ہیں کل دے ولاگ دو۔ چھوٹا جیہا مسئلہ تھی کہ اُݙے چلے ڳئے ہاسے، لیکن اڄ اساں انشاءاللہ اپݨے پیارے جیہے ویوراں کوں پیارا جیہا ولاگ ݙیسوں۔ لیکن ساݙی ریکویسٹ ہے تہاݙے کوں، پیارا جیہا سبسکرائب کر چھوڑو، ایک پیارا جیہا کمنٹ کرائے اور پیارا پیارا ماحول خوبصورت جیہا تہاکوں ݙکھیسوں راہندے۔ باقی مزید جڑے رہو، تہاکوں چل کے ٻاہر دا ماحول کرویندے وزٹ، پیارا جیہا خوبصورت جیہا، بڑا پیارا اور لیول دا۔ ویور، اے ݙیکھو ماشاءاللہ، مرغیاں، مرغیاں ککڑ گھتی کھڑی ہِن۔ تے اتھے اے سائیڈ تے مشین بݨدی پئی ہے مرغیاں والی، گرم ہیٹ ݙیوݨ کیتے۔ ݙیہدے پئے وے نا ویورز، اے لوہے والی دکان ہے تے گرم ہیٹ ݙیوݨ کیتے نا مشین تیار تھیندی پئی ہے انہاں مرغیاں کوں۔ مرغی فارم دی مشین ہے، اے ہیٹ ݙیندی ہے۔ مجاہد صاحب آ ڳئے، مجاہد صاحب لو سر۔ اے سلام تھی ڳئے ساݙے مولوی مجاہد صاحب دا۔ اے مجاہد صاحب ہِن، بڑے بوٹ شوٹ لائی ودے ہِن۔ سردی آ ڳئی ہے؟ ہاں۔ لو سر ویور، اے آہدا پئے مجاہد سردی آ ڳئی ہے۔ تے بوٹ شوٹ لا کے ریڈی تھی کے آیا کھڑا۔ ادھر تاں ݙیکھ۔ کپڑے ݙکھا۔ او پرلی سائیڈ تے مرغیاں ݙیہدے پئے ویور، ڈھیر ساریاں کٹھیاں تھئیاں ٻیٹھیاں ہِن۔ ڈھیر سارا ماحول کٹھا تھیا پئے مرغیاں دا۔ آواز آندی پئی تہاکوں ویور؟ محسوس کرو مرغیاں دی۔ ہاں، لو ویور، اے ہے ماشاءاللہ ٹرین دی پٹڑی، مال گاڑی، ٹرین گاڑی دی پٹڑی۔ اساں کہ تھوڑا جیہا تہاکوں شاٹ اتھوں دا ویو ݙکھاؤں۔ تھوڑا جیہا کہیں کم ویندے پئے سے، میں کہ تہاکوں تھوڑا جیہا اتھوں شاٹ گھن کے پیارا جیہا خوبصورت جیہا ریلوے پٹڑی دا ݙکھا ݙیواں۔ اے ریلوے پھاٹک ہے، جس ٹائم ٹرین گزردی ہے نا، ایکوں بند کر ݙتا ویندے۔ ٹرین گزرݨ توں بعد ایکوں اوپن کر ݙتا ویندے، کیونکہ ٹریفک روکݨ کیتے سگنل ہے، ٹریفک سگنل ایکوں آکھ سڳدے ہیں۔ جڑے رہسو ساݙے نال، پیار محبتاں کریسو، سپورٹ کریسو، تہاکوں خوبصورت جیہا پیارا پیارا ولاگ ݙکھیسوں راہندے۔ پاک ولیج لائف تے سلیم کھوکھے والا۔ جڑے رہو، پیارا پیارا خوبصورت جیہے کمنٹ کیتا کرو، پیارا ولاگ ݙٹھا کرو ساݙا، کہ تساں حوصلہ افزائی کرویسو ساݙی، اور اساں انشاءاللہ کامیاب تھیسوں پیارے جیہے چینل دے اتے، اپݨے چینل دی محنت دے اتے، کیونکہ تہاݙی سپورٹ نال اساں محنت وچ کامیاب تھیسوں۔ جڑے رہو ساݙے نال، پیارا پیارا تہاکوں ماحول ݙکھیسوں راہندے سرائیکی کلچر دا، پاک ولیج لائف دا۔ اے نظارہ بڑا پیارا اور خوبصورت جیہا ہے ٹریک ریلوے دا۔ ویور، ماشاءاللہ سردی آ ڳئی نا، کیونکہ سردی ہے تے ٻہوں ٹھنڈیاں ٹھنڈیاں ہواواں چلدیاں پئین، ݙیہدے پئے وے درخت ہلدے پئین۔ پیاری ٻہوں، میں آہداں تہاکوں کیا ݙساں کہ شکر الحمدللہ۔ تے پتہ نہیں کوݨ یاد کریندا پئے، چلو ماشاءاللہ جو وی یاد کریندا پئے، اللہ انہاں دی زندگی کرے، ساکوں جو وی یاد کریندا پئے۔ تے باقی اللہ پر خیر تندرستی ہووے ہر مسلمان دی، جتھے ہووے، دیس پردیس سب خیریت ہووے۔ اے ݙیکھو ہوا چلدی پئی، بڑی ٹھنڈی ہوا ہے، کیونکہ سردیاں دا فیلنگ، سردیاں ہݨ فیل کرویندیاں پئیاں ہِن کہ سردی اساں آ ڳئے ہیں۔ کیونکہ ٻہوں زیادہ ٹھڈی ٹھڈی ہوا چلدی پئی ہے، ہتھ ٹھرے ہوئے ہِن۔ پہلے تاں محسوس اتنی نہیں تھیندی سردی، لیکن ہݨ محسوس تھیوݨ لڳ ڳئی کہ سردی ہے۔ اساں آپدے کیبن دے وچ کھڑے ہیں اتھے، لیکن نا فل ہوا چلدی پئی ہے، ٹھنڈ فیل کرویندی پئی، کیونکہ ویسے سکی سردی تاں کوئی نہیں فیل کرویندی، تے ہوا جو چلدی نا ٹھنڈی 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 ہوا، او فیل کرویندی ہے ٹھنڈی ہوا۔ تے باقی تہاکوں اڄ دا ولاگ ساݙا پسند آسی، ساݙے نال ایویں جڑے رہو، لیکن تہاکوں اڄ ماشاءاللہ جمعہ مبارک ہے، تہاکوں اڄ جمعہ مبارک تھی ڳیا۔ تے جمعہ مبارک تھی ڳیا، لیکن تہاݙے نال ریکویسٹ اے کرݨی ہے کہ ساݙا فیس بک پیج وی ہے، ساݙے یوٹیوب چینل دے، ساݙے چینل دے اندر آسو، ساݙے یوٹیوب چینل دے اندر ساݙا لنک لڳا ہے فیس بک پیج دا، اتھے تساں ونڄ کے ساݙے فیس بک پیج کوں وی جوائن کر سڳدے وے۔ ساݙا ٹک ٹاک دا وی لنک لڳا ہے، ساݙا انسٹاگرام دا وی چینل دے اندر لنک لڳا ہے، تے اتھاں وی آؤ، ساݙے نال محبتاں ونڈو، پیار ݙیو، فیس بک پیج وی فالو کرو۔ اور تہاکوں ایویں پیارے پیارے خوبصورت کلچر، تہاکوں یوٹیوب دی ویڈیو، فیس بک پیج دی ویڈیو، تہاکوں سارے ٹک ٹاک دی ویڈیو، سارا کجھ تہاکوں اتھے ملدا رہسی۔ تے باقی ساݙے نال جڑے رہو، تے ساݙے نال محبتاں ونڈی رکھا کرو۔ چھوٹا جیہا کسٹمر ساݙا آیا ہویا، تے اساں انہاں کوں فالو کر لو، تے ولا ملدے ہیں تہاݙے نال انشاءاللہ اڳلے ٹائپ تے۔ ویلکم ٹو بیک ویور۔ ٹرین آ ڳئی ہے، ماشاءاللہ ٹرین دا نظارہ چیک کرو، خوبصورت جیہی ٹرین ویندی پئی سلو سلو، سامان چا کے ویندی پئی، سامان ایکسپریس سامان۔ ویور، اڄ ماشاءاللہ صبح دا سورج نہیں نکلا بالکل، سورج بالکل وی کیا نہیں نکلا ہویا، اور ٹھنڈ ٻہوں زیادہ پئی ہوئی ہے، تے سردی کولوں کجھ وی نہیں کیتا اڄ صبح دا۔ ٻیا پیارا جیہا کمنٹ کر کے ݙسائے، تہاݙے علاقے سردی کیویں ہے؟ تہاݙے علاقے چ کیا موسم ہے؟ موسم دی کیا مقدار چلدی پئی ہے؟ ساݙے علاقے دا ویور ٻہوں زیادہ ٹھنڈ پوندی پئی ہے۔ میں آہداں کہ ٹھنڈ اخیر کر چکا ہے، ٹرین گزر چکی ہے ماشاءاللہ۔ سردی دی اڄ اخیر ہے کہ سردی دی شدت اس طریقے ہے نا کہ اخیر تھی ڳئی، ٹھنڈ ٻہوں زیادہ ہے۔ تے بس دعا کیتی کرو کہ اللہ پاک ساکوں ایویں کامیاب کیتی رکھے، محنت کیتی رکھوں۔ اساں تہاکوں پیارے پیارے سرائیکی کلچر دے ولاگ ݙکھیندے رہوں، سرائیکی نظارے ݙکھیندے رہوں، خوبصورت جیہے۔ باقی ساݙے چینل تے آیا کرو، محبتاں ونڈیا کرو۔ ماڑا جیہا ساݙا چینل ہے، نواں نواں سٹارٹ کیتا ہے، تہاݙی محبتاں نال، تہاݙی دعاواں نال ساکوں اللہ پاک کامیابی ݙیسی۔ اور بس جڑے رہو ساݙے نال، تہاکوں پیارے پیارے خوبصورت جیہے سرائیکی کلچر دے نظارے ݙکھیندے۔ ویور، لائٹنگ ساݙے کیبن دی چیک کرو، کیسی پیاری پیاری خوبصورت جیہی۔ اے ساݙا شوق ہے، اساں شوق توں بݨایا ہویا، خوبصورت جیہا ماحول بݨایا ہویا، بڑا پیارا اور لیول دا خوبصورت جیہا۔ باقی پیارا جیہا کمنٹ کر کے ݙسائے ساݙے کیبن دے بارے، کیسا پیارا کیبن ہے، خوبصورت جیہا۔ ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، ساݙی ویڈیو واچ کرݨی ہے، تہاکوں تہہ دل توں شکر گزار ہیں، تہاکوں ساݙی ویڈیو پسند آسی۔ باقی جڑے رہو، پیارا پیارا ماحول تہاکوں ݙکھیسوں راہندے، ایویں سرائیکی نظارے پاک ولیج لائف دے، خوبصورت جیہے۔ امید کریسوں تہاکوں ساݙا ولاگ پسند آسی۔